He he keimo la pâhna ama chheipa châ ta. Cha cha keimo Mara saw pâhna a chhei khohpa zy eima y châ khiah cha, hawhna heta thokô zy pakiasa ta, chhei cha ngei ro awpa châ. Tanoh heta Via nah pâhna ama taopa eima chalei tyhpa nata phi a lei ta. A hna cha he phiak ngâsâ ta, hna kha liata sâ no, sâ thôh, sâ palih a pua thei awpa zy hlupi a y. Chavâta Mara saw pâhna eima chhei kha khiah cha, thokô pakiasa cha ngei awpa châ. Alei liata kha azaona zy he la, a pâhna lai thai hmeiseih lei ta, khâ dâh hawhta pha thai hra vei. Thokô liata eima pakiasapa deikua cha, a pâhna zy, a kô zy chhao lai pha ngâsâ ta. Chavâta keimo Mara saw pâhna a chhei pahno vei zy hlupi ei pi ta. He he eima mawpa awpa châ. He he eima râh liata pâhna thokô eima pakiasapa liata a phana zy ei vaw palâhapa châ sala. A hna he thokô hnohta a khâ la ta, pha ngâsâ ta. Eima lo tupa vâ heta tahmâ cha liasa a chô khai ba hra he. Mawtuai chata a hna, a thari chu he a lai thei ta he. Pro pa chawpa rei châ sala cha, sona inches na rei cha inches 10. Hawhta cha, a thari hra, a kôpi hra he lai ta he mo chi ta, mo tu rai u. Hawhta pâhna kô laipa he, a sô kô, punya sa. Tahmâ cha he pâhna heta eima chô kha ni na, chalei bawlei pi ta, thata ni ti pi ta, eima thokhei ngâsâ. Tei ta thokô he kô kia lymâ ta he, khi la, a khi tai kô khô khai ta. Eima lei khô cha khiah cha khi la kô kia ta lô lymâ ba. He la he a hra chhei pi ta he, tahmâ cha liasa kô pô khai ba hra he. Thokô Christmas tai ti eima kô khô awpa liata cha, a hra chhao eima ni hra he, bin zy chhao ei hlô ta.